Doro, mari nga mavurung kanyakan nu inta arni nak makapanaw eh. Mang ivulung ka pela ta kattu nak kwan nga tuliang. Ikaw i bahala kan nga tangadosena, tanganatan, nga mari ta mapakangit. Manta labbet. Ta alle niya trak kanyo, yang kanyo sinek, alle mo, malalwag yo kanu ku. Ka, yo nga mat kinnam mu ta labbet. Oh. Sige, gafen inum ikaw. Sige, diretso mun. Disparado, gitu. Mama, mama, nalalamin yo danum yo kayang. On nga, anak ku, ha? O mama, gustu ku sina magsisiput eh, ha? Pwede? On nga, anak ku, yo danum yo kayang pwede mabbambal. Pwede pasinawan kan plato, pwede mappupu bebek, ubak kam. Mama, mama, kegiata mu pe yakan. Okay na, manga abbing. Lalaki kan aru makegiak kanya, abbing ku, okay na. Iyo, mas tadday ra, so ira eh, isa nga tolay nga mabike ma-vertical utun. Anu no, ina abbing? O, maruno parian na ya, professional nga makakawakan na ya. Nu matay, Jina, bahala pela Jinan, ha? Maruno kwan na, itanarak ak. O, sige, innan ku nga gawek yo, balak. Maria, Maria, mallabbet, sabit. Ne kalis ta labbet tu dua. Yan, mumun. Sabit ta masak tak labbet. Taron lang, ah. Kunne baletan. Ananay, uhu. Nabarsi patu fungok, pinasarang patu pantalon, pati brief kun. Kaloko mo, babay. Sabit, mataltag ka. Ikaw i kayan da nga Bruce Lee. Testing, talaga alistu i mame. Di innan mu si malami, di malas mu. Ha? O, sige, gafen. Innan mu gafen, suporta mu. Aray ku! Kamu na apangan ku. O Doro, battam ya kwa, mutyan ta maggina kan ya recitation tera. Mari nga pakelaman yakan ku, sir. Battam maw, marik kayat. Battam maw ta mangwa tera, marecitation tera, battam, marik kayat, furmin kwa kaw. Kangkal na mati nang kwa, manisimu ni kaw. Manak lanang kani karoba, nge ni sintinak yang kematu, gua pe fifungkul mu. Oh, matakit sinek, alle kirawan matu, mak matinjang, makakatu ka tabe, mak mapakali, eh. Oh, matakit, matakit talaga, alle makreval. Problema kan mo taluk, nge. Eh, yang kingun ku ginuduk ka batu. Oh, nge matakit, malawangin, malawangin. Yan, sige, maponak kan.